Tērā ua, ka neke tātou, ea. Okay, so, tēnā reira tāku i tuku atu i tētaʻi ngā rā ake nei, ua ʻaere ana au ki kō, kākaro i tāku teata i muri. E kākaroʻanga ua ʻakanoʻo te au ʻāpiʻipiʻi i runga i te tuʻanga o te pukuʻatu. ʻŌronga atu tētaʻi ʻakamāramaʻanga poto nō runga ʻoki i te pukuʻatu o tātou, ea. ʻIrinaki au ē pouroa tātou, e pukuʻatu tō tātou, ʻāe. So, mē noʻo ana au e tāku au maki, ea, e reka ua atu ana ʻoki rātou mē ʻakamārama au ia rātou, mē ʻakatūtū au ia rātou. Nō reira, tētaʻi ia, ʻakakoromaki i tētaʻi taime mē tārevakē te kupu ka tāʻangaʻangaʻia. Tērā ua, comments mai kōtou mē ua tano tāku kupu, ʻāre i tano i tō kōtou manako. Tētaʻi ʻoki ia i ʻinangaro ai au i teia porokaramu nāku, ea, nō te ʻāpiʻipiʻi i te reo. Nō reira mei te ʻare rā. Okay, e tara ua ana au ē, e ʻā room o teia ʻare nei, o te pukuʻatu. ʻĀe, e au pā tētaʻi, e ʻaere roto i te au room, i roto pū i reira e rua room i te tua katau, e rua room i te tua kauī, ea. Roto pū i reira i teia ngā room, ea, nā te Papaʻā ē ʻoki, e hallway, ea. Karanga tāua i reira i tērā hallway, e uaua, e uaua ʻoki tētaʻi ka tīpū nā roto, I mean, ka ʻaere nā roto pū i teia ngā room nei, ʻāe, e kore ʻoki i reira e kāʻiroʻiro te toto. Okay. So, ʻo te mea mua teia ʻinangaroʻia ia maʻara e tātou. Okay, te rua i reira ʻo tērā au pā, tērā au pā ʻoki i roto o te au room. Ea, te tikaʻanga tikāi teia au pā, ka ʻinangaroʻia ʻoki teia au pā ia ngaʻa, oti reira, ko ua ake reira, ia piri ʻakaʻou. Okay, ia kore ʻoki te toto i reira e ʻoki ʻakaʻou, ʻoki atu mai i vaʻo. Okay, tērā ua, taʻi tua ka pāmu te toto i roto, ngaʻa te pā, mē tae ana i tētaʻi tua, tāpiri mai te pā. Okay, teia au pā i reira, e karangaʻia ana i te Papaʻā ē, valves. Okay, so pēnei ʻoki ā tētaʻi tuātau, ua ʻakarongo ana koe i te ʻapinga e tara ana te taote, oh, your valves, yeah. Okay, te valves ʻo taua pā. Okay. Teia ʻoki reira, ka tuʻituʻi atu i tētaʻi ʻakatūtūʻanga. Tāku ʻapinga ʻoki ʻakamārama nei ia tātou nō runga i te pukuʻatu, ea. Tērā ua i reira, mei tāku ʻoki e karanga ana, mē komakoma ana au i tāku au maki, ka ʻoroa ʻakatūtū ʻoki au te pukuʻatu mei te ʻare rāi. Ea. Okay. All right. Teia ʻoki reira taua au rūmu nei āku i tara ua atu ana au. Teia ʻoki te tua katau. Okay. E taʻi ia rūmu i konei. ʻAere mai reira i konei. Te rua i reira o te rūmu. Ea. Konei, te toru. Te left side ʻoki reira teia taime. Te toru o te rūmu. Taʻopenga mai reira, te ʻā o te rūmu. Tua kauī. Okay. Teia ʻoki reira taua au rūmu nei, ea. Teia reira taua ʻapinga reira karanga atu ē, karanga ʻoki paʻa tāua ē mei te hallway rā, ea. Nāna ʻoki e, ʻakapēʻea tāua mē karanga i te separate, nāna ʻoki e separate ana i teia ngā tua. Okay. So, teia āku e tuʻituʻi nei i teia tua, e uaua. Okay. Te uaua teia o te pukuʻatu. E kākaro kōtou i teia tua, raʻi ake ʻoki tō teia tua i tō tērā tua. Ea. Tumu rā i tētaʻi, mei te mea atu rā ʻoki ē, ngao ake te ʻangaʻanga a te tua kauī, te pāmuʻanga i te toto i vaʻo. Okay, i roto pū i reira i teia au rūmu nei, mei tāku i karanga atu ana, teia ʻoki reira te pā, ea. Teia taua pā nei, karangaʻia ana ʻoki reira te Papaʻā ē, valves. Okay. So, e taʻi rūmu, e rua rūmu, e toru, e ʻā. Okay. Ka ʻoki mai reira te toto i reira nō kō mai i tō tātou kōpapa. Okay. ʻAere mai i roto i te rūmu i konei. Oti reira, ua pāmu i reira te pukuʻatu, ea, ua ʻakaketaketa teia uaua nei, ia nanenane ʻoki teia au pā, ia ngaʻa te pā, taʻe mai reira te toto i reira nā roto i konei, teia rūmu. Okay. ʻAere ai i reira, pāmu ʻakaʻou reira te pukuʻatu, nā roto i reira teia rā toto. ʻApai ʻaere te toto nā roto i teia pā i konei, e pā ʻakaʻou tētaʻi i konei. Okay. Nā kō te toto mē ʻaere. ʻAere i kō i tō tātou ate māmā. Okay. ʻAere i kō i tō tātou ate māmā. ʻApai atu ai i kō i te, pēʻea tāua e tōrō ai i te ate māmā? Tei konei ʻoki te oxygen, nēa, O2 ʻoki nā te Papaʻā ē. Tei kō te oxygen. Koʻi mai ai i reira i te oxygen nō kō mai. Tāʻoki mai reira i tērā toto. Tāʻoki mai reira. I roto ʻoki reira i konei. Ea. ʻĀe. Tērā ʻakaʻou, e au pā tētaʻi i konei. E toru ʻoki i kō. Teia tētaʻi pā ʻakaʻou. Taʻe mai teia toto nā konei. ʻAere mai i roto i konā. ʻĀe, pāmu ʻakaʻou reira tō tātou pukuʻatu. ʻApai reira, pāmu reira te toto i reira i vaʻo. ʻAere pēnei i kō. Teia reira tētaʻi aka. Oops, no. Teia reira tētaʻi aka. Sorry, ʻāre pā i kō, tei konei te pā. Tērā tētaʻi, e ka ranga te papaʻā ē e aorta. ʻAere i reira kō i tō tātou kōpapa. Pāmu atu i reira te toto, ea. Kō i tō tātou meromero, kō i tō tātou kōpapa. Tē reira taua ara toto nei. Okay. ʻĀre, vare te pēni. Tātou pukuʻatu, yeah, manga ʻapinga ʻua. ʻĀre paʻa i te ngao o toʻou rima. Okay, ʻakamanako koe i reira i teia manga pukuʻatu, teia manga pāmu. Tāna ʻangaʻanga pāmu i te toto i toʻou kōpapa katoa, yeah. Nā roto i toʻou meromero, kō i toʻou kōpapa, kō i te mangamanga rima, te mangamanga vaevae. Okay, nā teia manga pāmu i roto i toʻou chest. Okay, i roto i toʻou umauma i konei. Nāna e rave ana teia ʻangaʻanga. Okay, so e ʻaka ʻangaʻanga tāna e rave ana aia, tāna rāvenga rā ʻoki e rave ana aia, e uaua ʻoki, e uaua. Okay, ketaketa aia, oti ʻakaparuparu. Okay, contract i nā te papaʻā ē, ʻakaketaketa, relax i reira, dilate ʻoki i reira nā te papaʻā, mē ʻakangāroʻi. So, nō reira te ʻangaʻanga i reira a te pukuʻatu e pāmu. Okay. E ʻakapēʻea rā ʻoki i reira te pukuʻatu e kite ai aia ē te viviki o tāna ka pāmu, e te mārie o tāna ka pāmu, because te vai ra tētaʻi au tumu ka tāviviki ai aia, ka mārie ai aia. Okay. Teia, nā ʻai e ʻāki ana iāia, okay, nā tētaʻi, karanga tāua e manga generator tētaʻi i roto i te pukuʻatu. Okay, e uaea tētaʻi nō roto mai i taua generator, mei te power rāi. Okay, e uira tētaʻi ka ʻoro nā roto i te au uaea, i kō i te au ngāʻi o te pukuʻatu, i roto i te pukuʻatu, ka ʻāki iā rātou ē, okay, teia tō kōtou taime ka pāmu kōtou, taʻi kōtou pāmuʻanga, nā kō e ʻāki atu e kōtou, te pāmu nei tātou, pāmu te viviki, te mārie. So, oti reira rā ʻoki, ka komakoma atu tātou nō runga i tē reira ā tētaʻi tuātau. Okay? Tērā. Okay, ka ao mai tātou, ʻua vare ʻoki au i te ʻapai mai i te pēni karakara, ea. Mei tāku e karanga ra ʻoki i reira ē, teia te tua katau, teia te tua kauī. Okay. Nā teia pā, nā teia au pā, e pērā katoa teia uaua, nāna e kore ʻoki i reira e kāiro, e kore ʻoki te toto i reira e kāiroiro, te toto ʻauīka e te toto kura. Okay, te toto ʻauīka ʻoki, ʻāre e ngao ana tōna oxygen i roto iāia, te toto kura, ngao te oxygen i roto iāia. Tērā rā ʻoki, ka ʻinangaro ʻoki au i te tara atu ē, ʻāre mē te mea atu ra au ʻo te kara teia o tō tātou toto. Ea, ʻāre, mē tīpū koe i toʻou toto, toʻou ara toto e ʻapai ana aia i te toto ʻāre e ngao ana te oxygen i roto, e kura rāi tōna kara. E kura rāi tōna kara. Ka kite rā ʻoki koe i tētaʻi tūkē i rotopū i teia ngā toto. E au tūkē tētaʻi, ʻāre rā ʻoki tātou e komakoma i teia taime. Nō te ʻakatūtūʻanga rā ʻoki i te ʻangaʻanga a te pukuʻatu, e taraʻia ana ʻoki teia ʻapinga e kura e te ʻauīka. Okay, so teia i reira taua ʻapinga nei i reira. ʻĀe, i rotopū i reira mei te, i konei ʻoki i reira i teia ngāʻi, ea, nā roto ʻoki i reira i teia uaea, ea. Karanga ana ʻoki tātou ē, ʻakapēʻea tātou i reira, te tuātau e kite ai te pukuʻatu ē ka pāmu aia, mē kore ka ʻakangāroʻi aia. ʻĀe, nā tētaʻi au uaea ʻoki i roto i te pukuʻatu, nāna e ʻapai teia au uaea rikiriki, mei te uira rāi, mei te uira paoa, nāna ʻoki e ʻaere kō i tērā au ngāʻi, kō i tērā au uaua, kō i tērā au uaua, taʻitaʻi mē tae ana teia paoa, mē kore teia message, mē kore teia ʻakakiteʻanga iā rātou, te ʻāki iā rātou ē, okay, e pāmu nei tā kōtou, ea. Nō reira, ka pāmu i reira te pukuʻatu, mē pāmu ʻoki i reira te pukuʻatu, tūpeke aia i reira i te toto i reira. Nō runga mai i konei i teia ngā rumu i roto, tūpeke i reira, ngaʻa te pā, ʻaere atu i reira. Mē pāmu ʻakaʻōu aia i reira, tūpeke i reira te toto nā roto i teia au ara uaua. Okay, so te ʻangaʻanga teia, e ʻakapēnei ana te pukuʻatu mē ʻangaʻanga. Ka ʻinangaroʻia teia au ʻapinga e ʻangaʻanga kāpiti, te pā, te uaua, te uaea, te uira, tē ka ʻaere nā roto i te pukuʻatu i te ʻāki e aʻa te taime e pāmu ai, ka ʻinangaroʻia teia au ʻapinga e ʻangaʻanga kāpiti. Nō reira ʻo teia i reira te tuʻanga o te pukuʻatu. E pērā katoa te kite mai nei ʻoki kōtou i reira i te au ara toto. Okay, karangaʻia ʻoki i te papaʻā e blood vessels, e ara toto. Okay, e teia electrical system, tāku i ʻakamārama atu, nō te uira, i te ʻaʻaki i te uaua o te pukuʻatu, te tuātau e pāmu ai rātou, e ʻakangāroʻi ai rātou. ʻO teia au ʻapinga i reira e toru, e au ʻapinga puʻapinga rava teia i roto i te ʻangaʻanga a te pukuʻatu mē rave i tāna ʻangaʻanga. Koia ʻoki, taʻi āna ʻangaʻanga ngao rava atu, ʻo ia te pāmu i roto i tō tātou kōpapa, i te tari i te toto, i te tūpeke i te toto e ʻaere nā roto i tō tātou kōpapa. Okay, so te manga tūtū ʻua teia nō tātou, e aka ʻua ia, ʻo kōtou e kata mai i taʻu tūtū, e aka ʻua teia. Ei tauturu mai i te ʻakamārama atu ʻanga i teia tuʻanga. Okay? ʻIrinaki au ē ʻua manga tauturu mai i tētaʻi ngāʻi. ʻŌronga mai i tō kōtou manako, mē te tano ra, mē ʻāre e tano nei kōtou, mako ʻua. Okay. Tīrā rāi i reira nō teia manga teata, kia orāna, kia manuia.